سلام خاله گلی جان. سلام. بس. بابا، اول او بالا شد. نه. بس، بری بری. کاملش بشون. وردار، بسه. برش خو، ولا برش خو. برو تا خو بتونمش. وردی، وردی. بس. وردی. برو. برش خو. برو. خوبه. برو. ده برو. خوبه، خوبه. خوبه. فایده. خوب شو، کلند خودت را. کو تا کلند خودت را. حالا بشه خورده واسه. نه، بس. خوبه. بشه خوب. حالا بشه خوب. Otu meu. Ayo, eh, mini tau, dati tari. کلنگه بیار. این کلنگه. این کلنگه بیار. این کلنگه بیار. کلنگه بیار ده. Eva da kuni shamasi, o, ini baru jisha. Dia iyo. Ko kuni shamasi. Ya, that's why it's down there. Gures, pamre kuni shamasi, kuni kabe ama sami. Ona ram. وردی، بس. وردی، بیا، بس. خوبه، وردی. O, Irina bisi tai da. Kawari muna sta kau bisi ni. Aya kau la bisi ni suto. Yechi, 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 yechi. Broda, broda. Sta teškin, broda. Kau dia ora shamasi da. Maza mi shamasi. Basha, tu ta pasi ni. Eva, ni da, bisi da. علی دار. نه، خلاص، بس. دلم می‌خواد اینو باش. O, dia zapata, zapata. بیا مینه یو. Ko ikon dra china. O. Kadra, kadra, kadra. آرنا بیا. Wa, masul. کو دیانا؟ کمک، کمک. وای، دیانا، آرنا. کو، وری. خو، خسته نبویدی. رو چای کن بیا. رو چای کن. زیبا. کبرا. کو تا دیانا. خب. ای وری. این چای چنو. هیچی. یه حالا نمی‌چین. Nata ho jige, nata ho jige. کلنگه ببرم. Tabo kuchu. ایگه ده تا جلاله اومده. باش. صبر. باش. کلنگه ببرم. بابا. باش. بیله، بابا، بیله. بیله کنه. Matsida, tare kine da subit. ایگه بیتا، ایسه کلنگ داره. بیله بابا. Sa ko be. Tamba ko kuli. Kani na kini da so busin. Eba bata ya so ke ka so ni so. Ba du musu. Ko a che be bi do mo buja. Ai, wei, toilet ki ma da busin. Ah, wei, wei. Amigo? Tong, no. Oi, oi, ta oi. بس. کمی سفت. Wat, wat, ite. Aha, so bir bakın. Try. Try. Agora tem que entrar. Como é que eu ando? Deus. Mani mani jel pers, bai na di mada. Fatı khebe ürün etsin. Var etsin. İçine bırak, içine. Ama içine bırak da ürün. Daha çok. Otada. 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 بیا، خسته. بس، بیا تک. اینه بیا، بیله. کمی بیله، بیله. خو بیا. بیا، بیا. بیا.